Halò, is mise Linda, 's tha mise a' dol a leughadh stòiridh dhuibh dìreach an-ceartuair. Tha stòiridh againn an-diugh mu dheidhinn meanbh-bhiastagan. Biastagan beaga, mar seo. 'S e seillean a tha seo. A bheil fios agad dè a tha seo? Dealan-dè, 's e. Agus dè a tha seo? Daolag-bhreac, 's e. Agus mu dheireadh, dè a tha seo? Seilcheag, 's e. Nach leugh sinn an stòiridh againn ma-thà. Seo i. An Cruinniche Meanbh-bhiastagan. 'S bu mhath leinn taing a thoirt do dh'Acair airson cead a thoirt dhuinn an stòiridh a tha seo a leughadh dhuibh an-diugh agus a chlàradh cuideachd. 'S e an-diugh an latha as fheàrr le Seòras dhen t-seachdain. 'S e latha na Sàbaid a th' ann, 's bidh e fhèin a' dol còmhla ri Seanair air turas dàna. Air an latha sònraichte seo, chaidh Seanair is Seòras gu Museum Fiadh-bheatha, Taigh-tasgaidh Fiadh-bheatha. Ann an sin, lorg iad dìneasairean fiadhaich, mucan-mara iongantach, mamatichean mòra agus creutairean annasach den a h-uile dath is cumadh. Ò, cho mìorbhaileach! dh'èigh Seòras. Siuthad, greas ort, a Sheòrais, thuirt Seanair. Ach feuch thusa riut, cha do stad Seanair a choimhead ri càil. Bha e air bhoil airson rudeigin gu tur eadar-dhealaichte. Seall an soidhne seo. Saoghal nam meanbh-bhiastagan. Bha e airson na creutairean a bha seo, na creutairean a bu lugha 's a b' annasaiche a shealltainn do Sheòras, agus bha meas mòr aig Seanair orra. Air an t-slighe dhachaigh bha Seòras air a bheò-ghlacadh aig na meanbh-bhiastagan mìorbhaileach a chunnaic e. Seall, tha sinn air cuid dhiubh fhaicinn mar-thà. Dealan-dè, daolag-bhreac. Ò, dè eile? Seillean. Tòrr mheanbh-bhiastagan. An oidhche sin, bha aislingean Sheòrais làn de sheilleanan a' siorram, dealanan-dè a' dannsa, agus seilcheagan a' slaodadh. Nuair a dhùisg e, bha fadachd air Seòras son faighinn a-mach. Lìon e a mhàileid is chaidh e a-mach gus am faiceadh e dè lorgadh e. Anns a' ghàrradh, chunnaic e meanbh-bhiastagan anns gach àite. Daolag dhearg-bhreac, dealan-dè, seillean, ò, seall, seillean eile. Bha rudeigin a' sgiamhail seachad air aodann Sheòrais. Dh'fheuch e ri grèim fhaighinn air. Ach bha e ro luath dha. Cha robh grèim fhaighinn air meanbh-bhiastagan cho furasta 's a bha Seòras an dùil. Bha iad cho gleusta. Shaoil leis gun robh fios aca dè bha e a' dol a dhèanamh, fiù 's mus dèanadh e sin. Bha aig Seòras ri bhith nas seòlta buileach airson grèim fhaighinn orra. Cha robh e fada gus an robh e sàr-eòlach air grèim fhaighinn air meanbh-bhiastagan. Seall. Le mhàileid agus a chairt loma-làn, rinn Seòras às gu thaigh-craoibhe. Seall na bh' aige de mheanbh-bhiastagan. Wow! An dèidh àite a lorg do gach botal is sileagan, bha Seòras cho pròiseil a' coimhead air na chruinnich e. A' geur-amharc orra, chunnaic e iomadh cumadh eadar-dhealaichte agus mòran diofar dhath cuideachd. Nuair a chaidh Seòras dhachaigh gu dhìnnear, bha a h-uile càil cho sàmhach agus ciùin. Cha robh càil a' siorram no a' sgiamhail. Tha e cho sàmhach, smaoinich e ris fhèin. An ath latha, chaidh e air ais dhan ghàrradh a leantainn an t-sealg. Ach bha a h-uile àite dorcha is brònach. Bha Seanair cuideachd a' gabhail iongnadh mu dè bha a' tachairt. Bha e ag aithneachadh gun robh rudeigin ceàrr. Thuig Seanair sa mhionaid, cha robh sgeul air na meanbh-bhiastagan. Ò, ò, smaoinich Seòras ris fhèin. Air ais san taigh-chraoibh, thug Seòras sùil air na chruinnich e. Cha robh na meanbh-bhiastagan a' coimhead toilichte idir. Cha robh Seanair toilichte nas motha nuair a chunnaic e na bha Seòras air a dhèanamh. Bha e a cheart cho measail air meanbh-bhiastagan ri Seòras, ach bha fios aige nach bu chòir feadhainn bheò a bhith air an cumail ann an sileagain agus ann am botail. Ò, ò. Dh'inns Seanair do Sheòras mu na dreuchdan cudromach a th' aig meanbh-bhiastagan san t-saoghal a-muigh, gu h-àraid anns na gàrraidhean againn. Tha seilleanan a' cuideachadh le bhith a' dèanamh flùraichean ùra, a' toirt pollan bho aon gu fear eile. Tha daolagan-breaca a' cuideachadh planntrais le bhith ag ithe 500 biastag gach latha. Smaoinich! 'S e tuathanaich nàdarra a th' ann an seangain, a' toirt leotha sìol agus ga chur ann an àiteachan ùra. Tha dodlaman a' tionndadh buachair gu biadh, agus tha pàirt chudromach aig na meanbh-bhiastagan uile ann an saoghal nàdarra. Le bhith a' falbh leotha, bidh mòran bheathaichean ann nach fhaigh am biadh. Dh'èist Seòras gu furachail. Bha fios aige dè dh'fheumadh e a dhèanamh. Dh'fhosgail e na sileagain, na botail, na h-uinneagan agus na dorsan agus a-mach gun do dh'fhalbh na meanbh-bhiastagan. Bha an t-adhar beò a-rithist. Bha Seòras brònach gam faicinn a' falbh. Ach bha fiamh a' ghàire air Seanair. Thàinig smuain thuige. Aha! Thug e greiseag ach còmhla, dh'atharraich iad an gàrradh airson àite far am biodh meanbh-bhiastagan ann dha na h-uile duine. Dh'aontaich Seanair agus Seòras gur e an rud as fheàrr san t-saoghal a bhith a' coimhead meanbh-bhiastagan nan àrainn nàdarrach. Ò, saoghal mòr meanbh-bhiastagan Sheòrais. Uill, sin agaibh ma-thà an stòiridh againn airson an-diugh. Tha mi an dòchas gun cùm sibhse sùil a-mach airson meanbh-bhiastagan anns na gàrraidhean agaibh fhèin. Tìoraidh!